Ha'e peteĩ mbya ou va'ekue, kyre'ỹmba py ombou va'ekue ñanderu kuery, oñorairõ aguã ochondaro kuery reve, hakate'ỹ gui ñande yvy re pavẽngue, kua kuery re hakate'ỹ gui. Ha'e peteĩ mburuvicha, ochondaro kuery reve oñorairõ va'ekue kua'e yvy re. Aramivy aỹ jurua kuery rovai iñe'ẽngi va'erã oiko raka'e yma ñaneramoĩ kuery. Ha'e ma Andrés Guacurarí omboera raka'e jurua kuery. Aỹ reve nañanderecharai kua'e ñandere ha'e oñorairõ va'ekue, aỹ mborai py jepe, aỹ ñaendu pavẽ. Ha'e peteĩ mburuvicha, peteĩ omanda raka'e ochondaro kuery reve. Ha'e ma Andrés Guacurarí, nguu rami jurua oenoĩ ma raka'e Artigas. Aramivy ha'e peteĩ comandante jurua kuery oenoĩ. Por el federalismo misionero y guaraní del siglo XXI. 30 de noviembre, nacimiento de nuestro Andresito.